O yau o Elizabeth Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Bau, Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o Joji Avala, vaka ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa vakacegui mai na palimedi nikua o Ratu Isoa Tikoca, e dua na lewe ni to ni veisaqa. Sa na vakacegu toka o Ratu Isoa ena vo ni dabe ni palimedi, ka sa tekivutaki sara ga edaidai na tikina oqo. Rauta ni 30 na lewe ni palimedi era tokona na nona vakacegu, 13 era saqata, ka vitu era sega ni toqa e dua na digidigi. Ena sega tale ga ni vakatarai o Ratu Isoa me na butuka na loma ni bai ni palimedi ena gauna ni nona vakacegui. Oqo e sega ni kena imatai me vaka ni rau sa vakacegui taumada o Ratu Naiqama Lalabalavu kei Tupou Draunidalo. Ena nodra vakatarogi eso na lewe ni to ni veisaqa, era tukuna ni sa sega na whip, o koya e dua ka bibi na nona itutu ena ito ni veisaqa. Ka so tale era tukuna ni kevaka wale ga me bau soli e 30 na siga me vakacegui kina, me vaka ni sa rui bibi sara ga na vakatulewa e vakatauci. Ia na gauna oqo sa toka ga ena 15 na kedratou iwiliwili na ito ni veisaqa. Era sa qai vakacegu vakadua na turaga na Roko Tui Bau, o Ratu Joni Madraiwiwi. Era mai leqa ni oti e dua na nodra tauvimate lekaleka. Era veiqaravi vaka Chief Justice mai Nauru. Ra taura tale ga na itutu vakaivukevuke ni peresitedi mai na 2004 ki na 2006. Rairai ki na mataveilewai edaidai mai Lautoka e dua na tagane kilakasamataki ni dua vei iratou na tagane ka vakacacana e dua na motoka taukena e dua na veitamani mai Lautoka ena macawa sa oti. E beitaki ena dua na cala ni vakacaca o Aselai Waqanivalu kei na tolu na cala ni butako. Kilakasamataki ni ratou a vakamavotaka na draiva ni four wheel oqo o Waqanivalu kei na vitu tale ena tautuba ni dua na sitoa mai Lautoka. Eratou sa na keba vata tiko ena macawa ka tu mai na timi lewe vitu ena noda vanua ena vuku ni vakavakarau ki na Oceania Sevens, vaka kina na World Sevens Series. Tukuna o Ropate Kauvesi na manidia ni timi ni sagai tiko me na tu vinaka na ivakarau ni yagodratou na cauravou ni bera ni digitaki na daunivakavulici vou ni timi. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni qai namaka ena Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo o Salomi Tinai Korovotan. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Colo vina, qo o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi, na SVO na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale ni dua na siteseni rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.